Sk'op Dios ta tseltal. Ta sjun evangelio yu'un Marcos ta capítulo 4, ta versículo 30 hasta el versículo 32. La parábola de la semilla de mostaza. Te seña k'op yu'un te sbak' mostaza. Ya kiltik te ta versión tseltal sok español, jich ya yal te sjun Diose. Decía también: ¿A qué haremos semejante el reino de Dios? Sok la yal te Jesuse: ¿Bila ya jpajtik sok te bit'il ay ta ajwalinel te Diose? ¿O con qué parábola lo compararemos? ¿Bila seña k'op te ya jpajtik soke? Es como el grano de mostaza. Ja' pajal k'oem sok te sbak' mostaza te ya yich' ts'unel ta lum k'inal te bik'it nax te sbak'e. Es como el grano de mostaza que cuando se siembra en tierra, es la más pequeña de todas las semillas que hay en la tierra. Pero después de sembrado, ja' pajal k'oem sok te sbak' mostaza te ya yich' ts'unel ta lum k'inal te bik'it nax te sbak'e, ma spaj yantik awaliletik te ay ta balumilale. Te k'alal ya yich' ts'unele, pero después de sembrado, crece y se hace la mayor de todas las hortalizas, y echa grandes ramas, de tal manera que las aves del cielo pueden morar bajo su sombra. Te k'alal ya yich' ts'unele, ya xch'i sok muk' ya xk'ot k'ax jich te bit'il yantik awal ts'unubiletik o te yantik awal ts'unubiletike. Muk' ya xk'ot te sk'abk'abe. Te ja'mal mutetike ya xju' ya xtal spas xpechechik tey a ta bay te yaxinale, xi' te Jesuse. Ahora ya kiltik ta tseltal Bachajón sk'oplal te sbak' mostaza. Jich ya yal te ta tseltal Bachajón. Jich la yal xan te Jesús: ¿Bin ya jpajtik a te kuentainel yu'un Dios? ¿Bin slok'ombail k'op ya jpajtik a? Jich k'oem te bin ut'il sbak' mostaza te k'alal ya yich' ts'unel. Ja' tut yu'un spisil yantik ts'unubiletik, pero te k'alal ts'unbilix ya xkol tal. Ya xkol tal, k'ax jich smuk'ul ya xk'ot a te bin ut'il spisil te ts'unubiletik te ay ta yawil ts'unubil, ya yak' smuk'ul k'ab, jich ya xtal nainel ta yaxinal te ja'mal mutetik, xi' te Jesuse. Versículo 33. Con muchas parábolas como estas les hablaba la palabra conforme a lo que podían oír. Te Jesús la yal seña k'op, jich te bit'il la yalix tele, ja' to te chikan bay k'alal te ju' yu'unik ya'iyel stojole. Y sin parábolas no hablaba, aunque a sus discípulos en particular les declaraba todo. Ma'yuk bay jich nax a k'opoj, puersa la stuuntes seña k'opetik, yan te jnopojeletik yu'une, jamal la xcholbe ya'iyik spisil. Ja' jich ya yal te sjun Dios. Bueno, ja' to xan te yan vuelta. Dios ya yak'bey bendición yu'un te xch'ul k'ope.